एक उदाहरण आवे, एक बार कोई नगरी का राजा हा और भाई राजा एक टाइम यां बैठा जणा विचार करियो कि भाई आपांनो राजा को पद क्यों मिल्यो? तो राजा है जका सब विद्वान हा, संत हा, ज्ञानी हा, सबने इकट्ठा करिया। इकट्ठा कर और प्रश्न करे, पूछे कि भाई थे मने बताओ कि मैं राजा क्यों बण्यो? तो भाई हगळा ही लोग है जका कह्यो, बापजी, थांको जन्म है जको चोखी टाइम हुयो। बेळ्यां पुळ का जन्मिया, यानी थांको जन्म हुयो नी, जणा नक्षत्र है जका चोखा हा। बी टेम राजा कहे कि भाई यदि मैं बेळ्यां पुळ को जलम्यो, जणा म्हारे साथे गांव के मायने चार-पांच टाबर ओरूं भी जलम्या, फेर बे तो भूखा मरे, बे तो राजा कोनी बण्या। और मैं राजा बण गयो, यानी एक टाइम में म्हांको चार-पांच जणा को जलम हुयो, जणा राजा हूं एक ही क्यूं बण्यो, लारला तो कोनी बण्या। अब ईंको कोई उत्तर दियो कोनी। एक डोकरो खड़ो हुयो, अर डोकरो खड़ो हो'र के, बापजी, ईं थाळटे प्रश्न को उत्तर अठे कोई कनी कोनी। तो राजा के, जणा फेर कुण दी? बोले, ऐ गांव नगरी के बारले छेड़े कोई महात्मा जी है जका तपस्या करे, जो थे ओ थाळटो प्रश्न बांने पूछो, बे बताई। अब राजा के तो बा जिज्ञासा ही, टेंशन ही कि भाई पतो तो लगावां कि ओ सुख अर दुख अर राज अर आ फकीरी, ऐ कांई कारण हूं मिले। भाई आपां देखां कि बड़ा-बड़ा पद का धणी है, तो बांने कुछ कारण है जणा ई तो पद मिले, इयां थोड़ी मिले। अब बो राजा है जको नगरी के बारले छेड़े बन के मायने कोई साधु है जका तपस्या करता, भजन करता, बां कने गिया, जार प्रणाम कर पूछे, बोले, बापजी, म्हारे एक प्रश्न है कि मैं राजा क्यूं बण्यो? कोई लोग तो केवे कि थे बेळ्यां पुळ का जलम्या, थांको जन्म चोखी टाइम हुयो जणा राजा बणिया। वो साधु है जको रीस खावे, रीस खार केवे कि तने तो पड़ी है प्रश्न की अर मैं जको मरूं भूखा। अब महाराज कांई करे? महाराज बैठा-बैठा बे भजन करे और धूणे के मायने जका अंगारा खीरा हा नी, बे खीरा खावे। और राजा की टेंशन बत्ती होगी, बोले, रे पहली तो आपणो एक प्रश्न हो, अब वो दूजोड़ो ओरूं होगो कि महाराज है जको खीरा क्यों खावे? अब बी टेम में राजा हाथ जोड़ पूछे कि बापजी, आपने म्हारे प्रश्न को उत्तर देणो पड़ी। बी टेम में बे महात्मा जी के, भाई, म्हारे कनी ताणी बात को उत्तर कोनी। ऐ पाड़िया है जी, पाड़िया हूं आगले छेड़े कोई साधु ओरूं भजन करे जो बीने पूछ, बो बताई। फेर बे राजा ओरूं गिया, पाड़िया ने, बी रस्ते ने पार करियो, देखियो आगे कोई महात्मा बैठो भजन करे, खुद की चामड़ी जकी ने तोड़'र खावे। राजा देख'र विचार करियो, रे, ओ तो प्रश्न है जको ज्यादा-ज्यादा उलझे है। अदा तो टेंशन खाली आपणी, अब तो दो टेंशन बत्ती लागू होगी। एक तो बस साधु है जका खीरा खावे, दूसरो है जको खुद की चामड़ी खावे। राजा जार पूछे कि महाराज, म्हारो एक प्रश्न है। बी हूं पहली बे महाराज रीस खावे, बोले, ताणे प्रश्न को उत्तर अठे कोनी मिले। तो फेर कठे मिली? बोले, एक आगले छेड़े गांव है, बी गांव के मायने शाम को 8 बजे एक बच्चे को जलम हुई। ध्यान राखी, जल्दी जार पूछ लीजिये, 2 ही घंटा ही बो जीवतो रेवेलो, 10 बजे पाछो खत्म हो जालो। जो तू यां करी, 10 बजे हूं पहली-पहली जार बीने पूछ लीजी, तने बो उत्तर बता दी। अब राजा है जका जल्दी-जल्दी जावे, बी गांव के मांय जार कोई ने पतो लगावे, पूछे, भाई अठे कोई बच्चे को जन्म होणे आळो है? गांव का लोग बतावे, तो राजा बीके घरां जावे। अनु 8 बजे को टाइम हुयो, बी बच्चे को जन्म हुयो। बी टाइम पे राजा है जका हाथ जोड़ बी बच्चे ने पूछे कि भाई मने कई दिन हुग्या अर म्हारे टेंशन ज्यादा-ज्यादा ही हुवे, कम कोनी हुवे। म्हारी तो पहली आ टेंशन ही कि हूं राजा क्यूं बण्यो। लोग कहवे कि थांको जन्म चोखी टाइम हुयो, ई वास्ते थे राजा बण्या। तो फिर म्हारो जन्म जकी टाइम हुयो नी, बी टाइम में तो म्हारे गांव में चार-पांच टाबर ओरूं जलम्या। बे कोई राजा कोनी बण्या, मैं क्यूं बण्यो? बी टाइम बो टाबर, बो बच्चो है जको हंसर बोले, बोले, हाल ही पतो कोनी चाल्यो? राजा कहे, कोई बतावे तो पतो चाले। जणा कियो, जका बे दो साधु, एक तो खीरा खावण आळो और एक चामड़ी खावण आळो, एक तू और एक मैं, आपां चारूं ही लारले जन्म में भाई हा। आपां सगा भाई हा। और एक बार आपां खेत में काम करण वास्ते गिया, दोपारी को टाइम हुयो, जरा चारूं भाई है जका थाळियां मांय भोजन लेर जीमणे की तैयारी करां, बी टाइम कोई एक भूखो आदमी आयो। भूखो आदमी आय और बी पहलोड़े भाई कन, जको बो खीरा खावे बो नी, बी भाई ने आर कियो कि भाई, मैं भी भूखो हूं, जो तू इयां कर, आधी रोटी मनै दे दिए, जको थारो ही प्राण बच जाय और म्हारो ही बच जाय। तो बो पहलोड़ो भाई कांई जवाब दियो, बोले, हूं तनै रोटी देऊं, जणा हूं कांई भाज्यो खाऊंगा? जो भगवान देखो, ईं जलम के मांयने बो बैठो है, भाज्यो खावे बैठो। फेर बो भूखो आदमी है जको दूसरे नंबर आळे कनै गियो कै भाई, कीं कोनी, ओ तो कोनी दियो, पण तू तो दे दिए। अर जे मनै रोटी नी मिली तो फेर म्हारो प्राण जांवतो रही। जरा बो दूजोड़ो भाई कियो कि रोटी तनै दूं, हूं कांई म्हारी चामड़ी खाऊंगा? तो भगवान मिनख जमारो तो दे दियो, पण बो बैठो बैठो खुद की चामड़ी खावे, बाकी अन्न बिनै कठई कोनी मिले। तो तीसरो भाई? बोले, तीसरो भाई मैं हो। बो भूखो आदमी मनै आर कियो कि भाई, तू रोटी दे दिए, नी म्हारो प्राण चलियो जाई। जरा मैं कियो कि रोटी तनै देऊं, जरा मैं कांई मरूं कांई? तो देखो, मनै भगवान जलम तो दियो, पण 2 ही घंटा को दियो, मनै पाछो मरणो पड़ै, जलमणो पड़ै। 9 महीना मां के गर्भ में ऊंधो लटकियोड़ो रहणो पड़ै और जलम हुवै फेर 2-3 घंटा नै मनै पाछो मरणो पड़ै। तीनां भायां ने सजा मिलगी। अब चौथोड़ो भाई कुण? बोले, चौथोड़ो भाई हो तू। थारे कन बो भूखो आदमी आयो अर प्रार्थना करी, बोले, जे मनै रोटी नी मिली तो फेर मैं भूखां मर जाऊं। तो तू है जको दया कर, अर बा एक रोटी जकी के मांयनूं आधी रोटी तोड़ तू बी भूखे ने दी। बो भूखो आदमी रोटी खाई और आशीर्वाद कांई दियो कि तू म्हारा प्राण बचाया है तो भगवान है जको तनै जुगो जुग तांई सुखी राखै। बी आधी रोटी के बदले के मांयने तनै ओ राजपाट मिल्यो। ईं दुनिया के मांयने अन्न और जळ ऊं मोटो कोई पुण्य कोनी। भूखे आदमी ने आपां भोजन देवां, चाहे आदमी हो, चाहे जीव जानवर, चाहे गाय हो, कुत्तो, मिन्नी, कोई जीव है, आपां यदि भूखे जीव के भोजन देवां नी, बी ऊं मोटो कोई पुण्य कोनी। ईं वास्ते महात्मा वाजिंद कहवे, भूखो दुर्बल देख मुंह मत मोड़िए, जे साईं दीवी पूरी तो आधी को तोड़िए। भगवान आपांने हाबती रोटी दी है तो आपां मिनख हां, आपां देवता रूपी हां, आपणो फरज है कि भाई, बी मूं आधी रोटी तोड़र आपां देवां। आधी नी देवां तो पाव भाग, फेर पाव भाग ही नी देवां तो कम से कम रोटी की कोर तोड़ देवां तो बी को पुण्य है। भूखो दुर्बल देख मुंह मत मोड़िए, जे साईं दीवी पूरी तो आधी को तोड़िए। आधी की भी आध, आधी की कोर रे, हरि हां बाजिंद, अन्न सरीखो पुण्य जगत में नहीं है कोई और रे। महात्मा फेर भी फरमाया, लेणे का हरि नाम है, देणे का अन्नदान, अरे तिरणे की है आधीनता अर डूबण को है अभिमान। चार चीजां जकी आपां जीवन में धारण कर ली तो आपणो बेड़ो पार है। लेणो है तो रामजी को नाम लेणो, कोई नै देणो है तो भूखे नै भोजन देणो, तिरणो है तो आधीनता, रामजी की शरण में चल्यो जाणो, और डूबणो है नी तो घमंड कर लेणो, जको हीदा ई डूब जावां। तो बी टाइम में